Reste vivan dan sa Sesel, fodre ou napa fyel konman prizon. Sa ki'n ganny grandè pe fer nou krwar nou tou nou kapab tous menm oter. Napa louvraz ki fer mon per, menm labourer parfwa mon fer. Mon travay avek tou mon leker, mon santi mon fyer. Msye napa nanryen pour ankoler, ozordi tou keksoz pe mont anler. Mon zis demann ou pour get en pe dan nou welfare. Vin Sesel get nou. Mwan pe demande nou pa male. Lalyans Seselwa i annan gran plezir prezant zot trwazyenm parti, ekstre nou katriyenm miting piblik ki ti fer le 19 Septanm 2015 dan Sant Kominoter Port Glaud. Sa rankont ti regroup bokou dimoun dan West Mahé, sirtou Grand Anse, Port Glaud e Anse Boileau, apartir 3er apremidi. Trwazyenm diskour ti ganny fer par Msye Johnson Leguet, reprezantan Lalyans pour Grand Anse Mahé. Bonn apremidi tou dimoun. En apremidi spesyal pour tou bann sorti La Misère, Grand Anse Mahé. Ok, parey in dir, mon apel Johnson Leguet. Reste La Misère. Mon marye, mon annan de zanfan. E mon travay 23 an avek Minister Ledikasyon. Ok, pour konmanse, distrik Grand Anse Mahé ti en distrik ki vreman vivan. Ti annan tou aktivite, parey spor, e nou ti annan, mon pa konnen konbyen zot ki kapab mazinen, nou ti annan moutya. E nou ti annan disko, bal, e en keksoz ki konmela nou pa trouve, se piknik popiler, ki Grand Anse Mahé ti premye distrik pour organiz piknik popiler. E sa ti en gran sikse. Mon pa konnen konbyen zot ankor mazin sa. E tou sa in arete. Zis pa konnen akoz. Konmela nou annan lenfrastriktir, me napa aktivite. Nou annan en batiman ki ti ansyen lekol Grand Anse Mahé. NSC ti sipoze pran pour fer laktivite sportiv, sirtou pour rezyon West, savedir Port Glaud, Grand Anse e Anse Boileau. Ziska konmela napa nanryen ki ti ganny fer. Laplipar sa ki ou koz avek, zot dir ou ki MNA Grand Anse pa'n fer nanryen. Laplipar ditan, i zis okip son biznes. Me bonswar, i pe dir ou, mon a demann en kestyon. Me kestyon ki mon demande, dan distrik Grand Anse, napa dimoun ki kapab vin MNA? Akoz nou bezwen al rod dimoun dan lezot distrik pour vin MNA dan distrik Grand Anse? En lot keksoz mon a dir, zot dir ki mon pa kapab koze, ki mon pou al fer dan Lasanble. Konmdir en bon siporter, mwan mon en port parol. Se zot ki pou dir mwan ki pou al dir dan Lasanble. Tout fason, nou prefere pran dimoun ki reste trankil. Akoz nou annan en kantite zot, zot zis parey po fler. E ler ler pour vote, zot met zot lanmen anler. Ok, prezan, mon pou koz en pti git lo sa problenm ki arive La Misère. Ok, lontan lotorite ti konnen ti annan sa problenm. Selman personn pa ti dir nanryen. Ler dimoun ti demann kestyon, i annan ki ti menm menase. Si sa bann maladi parey tifoid, e kan se nou ti'n fini mor konmela. I annan bokou dimoun ki demann nou, ki nou pou al fer avek sa bann larzan? Si nou pou al bwar, etsetera. Ok? Selman, ler delo sal ti ganny bwar, nou ki ti bwar bann delo. Annou fer en konparezon, ler delo ti monte bor kot Rosten, bann dimoun ti anmenn kot dokter, zot ti ganny latizann, zot ti ganny bann konsiltasyon, e zot ti ganny konpansasyon. Nou ki bwar delo, i anmenn nou bann kot dokter, i annan ki'n mor, wi, e ni menm latizann nou pa'n gannyen. Nou ti ganny dir ki in pran bann esantiyon, anvoy deor pou fer analize. Malgre tou sa letan ki'n pase, ziska prezan, napa okenn rezilta ki'n vini. Apre tou sa letan, nou bann dimoun La Misère ankor pe soufer, sirtou bann zanfan. En bon pe ankor pe malad avek sa lensidan delo sal. E zot menm dir ki napa nanryen dan sa delo. Ni mikrob ti napa. Selman, zot dir ou pa bezwen donn disan. Tou bann dimoun ki ti La Misère, ki ti blood donor, pa ti ganny drwa donn okenn disan. Akoz sa, si napa nanryen dan sa delo? Mon pran en pti git lo bann zenn ki fer biznes. I annan zenn ki anvi ouver en pti biznes. Ler ou al rod lenformasyon, zot dir bann zenn, pran en loan. Me si ou pran en loan, ou bezwen ganny en guarantor. Lekel pou guarantor bann zenn? I pa fasil pou ganny en guarantor. Devlopman lakaz. Dimoun lontan pe esper zot tour. Zot pe kontribye pour lakaz oubyen pour later. E ler ou pran later, ou ale ou demande si ou kapab ganny sa later pour fer ou lakaz. Zot dir ou ki sa later pa kapab fer nanryen lo la. I pas en pe letan, ou trouv en dimoun i ale i fer lakaz. Me ki arive? Konbyen dimoun i kapab fer later, i kapab fer lakaz li? E dan menm letan ou demann la, zot dir ou ou ganny later. Ler ou ale ankor, zot dir ou ankor ou pa kapab ganny later. Selman i pas en pe letan, zot dir ou napli, zot dir ou later in fini, tousala. I pas letan, ou trouv etranze pe fer lakaz. Dekote sorti sa later? Zot dir konbyen later dan La Misère, Grand Anse. En lot zafer, later. Sirtou parey mwan, bann ki konn fer later, 13 an apre ou pa ganny later. I annan en msye Sid Afriken, i vin travay dan Minister Later en pe letan, swadizan i konseye, i montre travay. E li pa fer nanryen, i pa montre fer son travay. I pas en pe letan, i kit travay, i ganny en later dan land bank, i fer son lakaz, i fer son biznes. Ler ou Seselwa ou ganny ou later, i konplent lanmizik, i konplent lafimen, tou keksoz ki ou fer i konplent. Zis ou gard lanvironnman, lanvironnman i monte. E la prezan, ki i pe fer, i pe vann sa later pour 4.5 milyon roupi. Ok. Mon pa pou koz bokou. En dernyen keksoz mon dir, si nou tou travay ansanm, nou kominote pou monte. Sirtou nou rezyon, Port Glaud, Grand Anse avek Anse Boileau. Sa lavi maltret kanmarad, annou arete. Tou dimoun i annan son drwa pour swazir lekel parti ki i anvi. Mersi bokou. Bonswar. Vin Sesel get nou. Nou pe demande, nou pa mal elve. Met en pti gita pe tro sofe, papa. Pa pe fors nou pran semen kannal. Sesel